Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu, postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Ha'u sai manorin ne'e tanba hanesan lalenok ida. Ksolok ne'ebé ha'u sente hanesan profesór, maka ha'u bele hasoru ema barak. Ksolok no susesu ne'e ita la haree wainhira ita hanorin hela. Ida-ne'e presiza sakrifísiu, tanba nia tenke mate ba nia an. Balu sai forsa, balu sai polísia, balu sai amu. Husi ita, ita-nia liafuan osan-mean, maibé ohin loron ami la selu, maibé ami ho orasaun. Pasajen da klase ne'e, ami sente katak durante ami hanorin, esforsu an ne'e la saugati, iha duni nia rezultadu di'ak. Buat ne'ebé importante liu, ita hadomi ita-nia profisaun, ita-nia vokasaun, maski difisil, se ida-ne'e fó ksolok ba ita, nia sei posivel. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Maluk telespetadór sira, sorumutu fali programa Dalan ba Futuru, hamutuk ho ha'u Egas Bento. Kada tinan, iha loron 5 fulan Outubru, mundu tomak selebra Loron Mundiál ba Profesores hotu, ho portugés dehan Dia dos Professores. Iha vida umana, papél profesór no profesora ida-ne'e importante tebes. La'ós de'it atu transmite valores intelektuais sira, maibé mós atu sai plataforma ba valores umanus nian ba ninia estudante sira. Ema ida nia kresimentu holístiku depende barak ba buat ne'ebé profesór no profesora sira transmite ba sira iha sira-nia enkontru diáriu iha sala de aula. Nune'e mós, nasaun ida atu sai nu'udar nasaun dezenvolvidu iha karakter no dignidade depende tebes ba saida mak profesór sira hanorin ba estudante sira. Tanba ne'e, servisu profesór no profesora ne'e vokasaun ida. Sai manorin ne'e hanesan ita hakiak hela futuru nasaun nian iha ita-nia liman-laran. Iha epizódiu ohin nian, ha'u sei lori ita-boot sira bá vizita timoroan sira ne'ebé maka dedika sira-nia an hanesan manorin iha Eskola Kerema, Suku Nunumoge, Postu Administrativu Hatubuiliku, Munisípiu Ainaro, no mestre sira ne'ebé maka dedika sira-nia an iha Eskola Koléjiu Santu Inásiu de Loyola no Institutu São João de Brito iha Ulumera, Kasait. Mai ita vizita sira hodi rona ksolok sá mak sira hetan hanesan manorin-na'in. Iha loron 5 fulan Outubru, tinan-tinan, mundu tomak selebra nu'udar loron ba profesores hotu, ka Dia dos Professores. Objetivu husi selebrasaun Loron Mundiál Profesores ne'e mak primeiru, atu fó hanoin ba profesores sira hotu kona-ba sira-nia funsaun no papél estratéjiku hodi prepara rekursu umanu ne'ebé kualifikadu. Segundu, atu fó apoiu ba profesores sira hotu iha mundu tomak i fó garantia katak sustentabilidade no ezisténsia husi jerasaun futuru depende ba profesores sira hotu. Ekipa CPA hasoru mestre lubuk ida ne'ebé mak dedika sira-nia an tomak hanesan manorin-na'in, no hanorin tinan barak ona iha Nunumoge no Kasait, hodi rona sira-nia esperiénsia, tanbasá sira hili profisaun ida-ne'e. Ha'u sai manorin ne'e tanba hanesan lalenok ida, hatudu ba mundu ne'e dehan katak sai profesór, sai ninia valór ne'ebé ke hanesan surat-tahan mutin ida atu halo ba metan iha ida-ne'e, ne'e mak hatudu ba labarik sira-ne'e dehan katak sira ne'e, hanesan bele mutin hela, ita halo hanesan bele ne'e metan, atu aban-bainrua ne'e bele servisu iha rai ida-ne'e, atu dezenvolve ba rai ida-ne'e. Ha'u hanoin dehan katak atu sai mestre, hanesan atu sai hanesan ezemplu, hanesan modelu ida. Modelu ne'ebé ke atu hatudu ba ema dehan katak sai mestre la'ós hanesan buat fasil. Maibé sai mestre atu hatudu dalan loos ba jerasaun sira. Liuliu ba estudante sira atu aban-bainrua atu sai ema tenke estuda halo didi'ak atu nune'e bele sai ema ne'ebé ke folin ba aban-bainrua. Ha'u-nia hanoin, atu sai mestre di'ak ida atu prepara ami-nia oan sira ba futuru nasaun nian. Tuir ha'u-nia pontu de vista, labarik hanesan futuru, ou seja, hanesan baze ida ne'ebé bele konstrui ita-nia país. Entaun, sira-ne'e hotu hanesan inspirasaun pesoál ba ha'u, halo ha'u konke ha'u hili hanesan profesór ida ohin loron. Ha'u hanoin, sai manorin, sai profesór ne'e, la'ós ha'u mak hili. Ha'u hanoin ida-ne'e profisaun ne'e mak hili ha'u. Ha'u bele esplika uitoan tanbasá. Ha'u-nia aman profesór. I depois, wainhira ha'u eskola ho jezuita sira iha Koléjiu São José, iha Balide, ha'u haree jezuita sira ninia maneira hanorin, forma ema, kativa ha'u. Entaun, ho esperiénsia husi ha'u-nia pai hanesan profesór, no ha'u-nia kontaktu ho profesór liuliu jezuita sira, no profesór leigu sira ne'ebé servisu iha Koléjiu São José uluk nian. I depois, iha universidade, profesór sira ne'ebé di'ak, ne'ebé dezafia ha'u, ne'ebé konsege hasai ida be di'ak liu iha ha'u-nia an, forma ha'u-nia hanoin, forma ha'u-nia maneira organiza ha'u-nia kakutak, antes ko'alia i hakerek. Ho ida-ne'e mak ha'u hakarak, ha'u sente profisaun ne'e mak hili ha'u. Ita-boot sira mós hatene katak edukasaun jezuita hola parte Igreja Universál. Ha'u hanoin, ha'u-nia an mós nu'udar na'i-lulik, nu'udar padre ida, buat ida sai manorin-na'in ne'e tenke hola parte ita-nia an. Tanba ita halo misa ita haklaken. Ita haklaken katak ita hanorin. No ema ne'ebé mak ita haklaken ba presiza rona ita. Entaun, ita presiza kualidade tolu ne'e iha ita-nia an, atu mensajen ne'ebé mak ita fó sai ne'e, ema bele kapta, ema bele rona, no ema bele komprende, i ao mesmo tempo, ema bele aplika. Tanba ne'e mak ha'u dehan katak sai manorin-na'in presiza konsidera katak ida-ne'e ita-nia profisaun duni. Atu matenek ka koñesimentu ne'ebé mak ita fó ba ema, ita hanorin, bele halo ema ou estudante ne'ebé mak hola parte edukasaun no formasaun, bele sente hakmatek, bele sente haksolok ho ita-nia modu de aprezentasaun, ho ita-nia modu de fasilitar aulas iha aulas laran. Profisaun nu'udar manorin-na'in ne'e hanesan vokasaun ida, hanesan escolha da vida ida, hanesan desizaun moris nian ida. Vokasaun ida ne'ebé la fasil mós, tanba presiza dedikasaun ida. Padre Isaías no Padre Cidelísio fó hanoin katak profisaun nu'udar mestre la'ós fasil, tanba ita koko atu tama ba ema seluk nia mundu. Tanba la fasil, tanba ema ne'e, nia la fasil tanba sá. Ita bele, ita prepara buat hotu-hotu di'ak. Ita hanoin ida-ne'e mak the best ona, ida-ne'e mak ida o melhor possível, ne'ebé ha'u hakarak transmite ba alunu sira. Mas wainhira sira la nakloke an, ita labele obriga sira. Tanba ne'e sira iha liberdade atu, liberdade no vontade. Liberdade, se sira la iha vontade atu nakloke an, loke sira-nia an, permite ita tama iha sira-nia moris, iha sira-nia hanoin, ida-ne'e mak difisil liu. Tanba sira la'ós be, hanesan ai-oan ida karik, se ha'u rega-rega ó mak ó la moris iha ne'ebá, ha'u fokit ó, bá tau tiha fali fatin seluk. Ida-ne'e labele. Ida-ne'e presiza sakrifísiu. Tanba nia tenke mate ba nia an. Tanba hanorin ema husi background ne'ebé mak la hanesan, husi família ne'ebé mak la hanesan, husi kultura ne'ebé mak la hanesan, distritu ne'ebé mak la hanesan, mak tau hamutuk iha aulas laran, ne'e profesores presiza abilidade ne'ebé mak kuasai matéria, kuasai aulas, i kuasai ambiente eskola. Buat tolu ne'e. Ne'e presiza iha ida-ne'e, atu nia bele atrai estudante sira. Ne'e la fasil, maibé wainhira ita hakarak, ne'e bele sai fasil. Tanba ida-ne'e ita-nia vokasaun ka lae, ita hadomi, ita hala'o ho responsabilidade, ho onestidade, ho kompeténsia ne'ebé mak iha, ha'u hanoin iha dalan para bele sai di'ak. Ha'u hanoin, buat ne'ebé importante liu, ita hadomi ita-nia profisaun, ita-nia vokasaun, maski difisil, se ida-ne'e fó ksolok ba ita, nia sai posivel. Maski sai manorin-na'in ne'e la fasil, no demanda profisionalidade no dedikasaun, maibé profisaun nu'udar manorin-na'in mós oferese ksolok ida ne'ebé profundu, ksolok ne'ebé ita labele hetan iha profisaun sira seluk. Ksolok sira ne'ebé ita hetan wainhira ita lori mudansa ba ita-nia alunus ka aluna sira, wainhira ita kuda valores iha sira-nia moris. Ha'u haksolok tanba ha'u-nia estudante sira ne'ebé ke komesa ha'u hanorin, ba ona iha fatin sira ne'ebé ke hetan hanesan balu sai forsa, balu sai polísia, balu sai amu, tanba ha'u haksolok, tanba ha'u-nia esperiénsia, ha'u-nia matenek, ha'u fahe ona ba sira, ha'u haksolok tanba ida-ne'e. Ha'u haksolok ne'e tanba sira-ne'e dehan katak, husi ita-nia liafuan osan-mean, maibé ohin loron ami la selu, maibé ami ho orasaun. Ida-ne'e ha'u laran haksolok tanba ha'u-nia alunus, ha'u bele eduka sira, maibé sira sai madre, sai frater, ha'u kontente no haksolok. Sente haksolok, wainhira ami liuhusi hanorin, primeiru ami hasoru difikuldade. Tanba labarik sira la hatene. Mas wainhira kuandu iha sala laran ida maka labarik hotu-hotu pasa. Entaun ami tenke sente kontente no haksolok. Tanba durante ami hanorin to'o atu remata ona ba pasajen da klase ne'e, ami sente katak durante ami hanorin esforsu an ne'e la saugati, iha duni ninia rezultadu di'ak. Ne'e mak hanaran dehan rekursus naturais. Ksolok ne'ebé ha'u sente hanesan profesór, maka ha'u bele hasoru ema barak. Olha, sai profesór, ha'u tenke hanorin labarik iha turma ida, por exemplo, 40 pessoas, imajina se ha'u hanorin turma haat, lima, ha'u hasoru ema barak, i durante tinan haat ninia laran, olha, ema hira mak ha'u hasoru. I kestaun ksolok ne'e la'ós se ha'u hasoru ema ne'e, maibé iha valores ne'ebé ha'u hetan kuandu ha'u hasoru ema. Por exemplo, ha'u bele hetan koñesimentu, esperiénsia foun a partir husi labarik ida ho ninia kontestu ne'ebé diferente ho ha'u-nian. Entaun, ksolok ida ne'ebé nein ema hotu-hotu hetan. Ha'u la hatete aat, la esklui karreira sira seluk, maibé ha'u bele dehan bele karreira seluk la konsege hetan ksolok ida-ne'e. Aleinde hasoru ema barak, ha'u bele halo intercâmbio de opiniões, intercâmbio de conhecimento. Signifika, labarik bele lori ninia koñesimentu mai ha'u, ha'u lori ha'u-nia koñesimentu ba labarik. Ami bele kria campo de conhecimento foun. Entaun, ksolok ida ne'ebé ha'u sente importante loos iha karreira profesór. Aleinde ida-ne'e, ha'u sente besik liu ema, kazu ida-ne'e, estudante sira. Ha'u sente ha'u iha abrasa ida nia laran, ha'u sente ha'u ho ema seluk ne'ebé hamutuk hela iha ha'u-nia servisu. Aleinde ida-ne'e, dala barak liu ha'u mensiona ksolok ne'ebé ha'u hetan ho labarik, maibé ho profesores, ho kolega profesores sira ne'ebé ami simu, ami servisu hamutuk iha koléjiu ida-ne'e, Também lori ksolok mai iha ami. Baze ksolok mak saida, iha buat barak la halimar. Ita bele kompartilla ita-nia ksolok sira ne'ebé ita iha. Ita bele kompartilla ita-nia tristeza sira ne'ebé ita hetan durante ne'e. Forma ema ida presiza liuhusi atu rezolusaun. Ksolok no susesu ne'e ita la haree wainhira ita hanorin hela. Maibé depois de tinan ida, tinan rua, ita haree alunus ne'e, ita haree nia aproveita duni, ita wainhira nia fila fali mai, karik nia iha ninia provas, nia la hetan valór ne'ebé ita espera hanesan profesór, maibé nia mai, depois de tinan naruk tiha nia mai, nia repete fila fali, ou nia, buat ne'ebé ita hanorin, konseitu sira ne'ebé ita hanorin, no ita haree kuandu nia sai bá, nia ema ne'ebé formadu, ema ne'ebé hanoin krítiku, ema ne'ebé hatene aprezenta an, hatene komunika, ida-ne'e mak ita-nia susesu. Ba ha'u, pesoalmente, hanesan manorin, ida-ne'e mak ha'u-nia susesu, no buat ne'ebé fó kontente mai ha'u ne'e mak wainhira haree alunu sira iha mudansa. Sira konsege muda sira-nia atitude, no sira konsege dezenvolve sira-nia kapasidade intelektuál, liuliu iha hanoin krítiku, no hanoin kriativu. Ida-ne'e ba ha'u ne'e fó ksolok. Ha'u la gosta estudante dekór de'it. Tanba dekór ne'e, nia ezame hotu nia hotu ona, nia hetan valór 10, já está. Maibé wainhira nia apropria konseitu ne'e, no uza ida-ne'e atu kria ideia foun, kriatividade, nia kria ideia foun, no hanoin krítiku, uza konseitu ne'e atu halo análize ba ninia situasaun konkreta, ninia realidade loroloron nian, ida-ne'e fó ksolok. Ida-ne'e halo ita dehan, ksolok hanesan dehan, epá, maski ha'u ulun fatuk moras, ha'u sei nervozu dala ruma, ho sira hakilar sira, maibé ha'u ninia esforsu ne'e útil duni, vale duni, vale duni, no ha'u konsege halo buat ruma. Ida-ne'e mak ba ha'u susesu, no ida-ne'e mak fó ha'u kontente. Susesu la'ós tanba ha'u sai ha'u-nia be hetan promosaun ha'u-nia karreira. Susesu no kontente ida-ne'e mai husi wainhira ha'u haree alunu sira-ne'e, sira esperiénsia transformasaun iha sira-nia moris, liuliu iha sira-nia atitude. Ida-ne'e fó ksolok, ida-ne'e halo ha'u kontente. Ha'u-nia ksolok ne'ebé mak ha'u pesoalmente hetan, bazeia ba esperiénsia hanorin, wainhira estudante ne'e muda. Nia hahalok muda, nia atitude muda, i nia koñesimentu la'o ba oin. Ha'u hanoin, rezultadu ne'ebé mak satisfás profesór sira, espesialmente ha'u-nia an rasik, wainhira matéria ne'e muda estudante nia atitude. Tanba koñesimentu ne'e relativu. Ema iha mundu modernu, ema bele aprende husi YouTube, husi internet. Maibé ita uza siénsia ne'e hodi hanorin ema nia koñesimentu, atu ema bele iha koñesimentu, maibé koñesimentu ida-ne'e bele muda ema nia fuan, muda ema nia hanoin, no ema nia hahalok sai integradu, ema bele sai ema ne'ebé onestu, ema nia karakter sai di'ak. I ikusliu, ikusliu ne'ebé mak halo ha'u hanesan, ha'u sente kontente liu, estudante ne'e bele dezenvolve sentidu de servir ema seluk. Tanba ita, sira definisaun husi edukasaun mak forma ema atu sai sidadaun ne'ebé mak di'ak. Atu sai sidadaun ne'ebé mak di'ak, rezultadu husi aprendizajen mak estudante la'ós de'it iha koñesimentu, maibé sira iha atitude ida ne'ebé mak sira hakarak serbí fali nasaun. Ida-ne'e fó ksolok ba ha'u nu'udar profesór. Tuir Padre Sidilízio, objetivu husi edukasaun mak forma ema atu sai sidadaun ne'ebé mak di'ak. Mestre sira sei sente haksolok bainhira alunu sira ne'ebé mak sira eduka sai ema hodi serví ema seluk. Mestre sira-ne'e hato'o sira-nia mensajen ba maluk mestre sira seluk iha loron mundiál mestre sira-nian ne'e. Ha'u-nia mensajen, misalnya, aban-bainrua, estudante sira ne'ebé ke ami muda ami-nia hanoin, fó hanoin ba sira, sira aban-bainrua, sira atu sai, kontinua sira-nia estudu, para aban-bainrua, sira sai fali ema matenek-na'in, matenek para hodi aban-bainrua bele troka ami, i mós bele troka tuur fatin i fali iha fatin governu sira, aban hodi dezenvolve ba rai ida-ne'e. Ita tenke fiar ita-nia an, ita la'o hela ba oin, maibé ita tenke hakmatek atu nune'e hodi bele eduka ita-nia oan sira, aban-bainrua bele sai ema. Mensajen ne'ebé ha'u hakarak hato'o maka primeiru parabéns ba profesór sira hotu. Tanba sá, mezmu ita-nia país hahú husi ninia formasaun husi 2000 mai, ita-nia situasaun prekariadu loos, maibé profesór sira firme luta forma ema. I to'o ohin loron, edukasaun la'o nafatin. Entaun, parabéns ba profesór sira, é primeira coisa. I segunda coisa é, ha'u gosta loos atu hateten katak karreira profesór, karreira ida ne'ebé la'ós estátiku, ita mate de'it ho ida-ne'e, maibé karreira ida ne'ebé dinámika. Entaun, mensajen segundu ne'ebé ha'u gosta loos atu husu maka profesór sira kontinua nafatin atualiza sira-nia an. Atualiza sira-nia an no sentidu de saida? Por ezemplu, sira nafatin atualiza sira-nia koñesimentu. Ou kontinua tuir kursu. Kontinua tuir formasaun sira ne'ebé iha kontribuisaun ba profesór atu halo atualizasoens ba sira-nia koñesimentu no sira-nia profisaun hanesan profesór. Ba mestre sira ne'ebé mak agora daudaun hanorin hela ne'e, ha'u pesoalmente fó ha'u-nia parabéns ba sira. Ba liga ba loron mundiál, loron profesór sira-nian. Tanba iha tempu difisil, sira sakrifika sira-nia an. Iha tempu difisil, sira fó sira-nia an, sira dedika sira-nia an atu hanorin ita-nia sidadaun, ita-nia timoroan sira atu bele sai di'ak liután. Ne'e duni ha'u enkoraja sira atu hala'o nafatin servisu ne'ebé mak di'ak. Espera sira mós kontinua dezenvolve nafatin sira-nia an iha tempu ne'ebé mak difísil, atu kualidade hanorin bele aumenta sai di'ak liután. Dala ruma ita sente difikuldade sira-ne'e boot liu ita-nia kapasidade, maibé se ita la haluha ita-nia vizaun, tanba sá ita hakarak sai profesór, ita sei ultrapasa. Ne'e duni korajen nafatin, atu bele hateke dook nafatin, hateke dook, hateke liu ba futuru ne'ebé mak hein hela, no ita hakarak konstrui liuhusi ita-nia esforsu, iha edukasaun no formasaun ne'ebé ita fó ba alunu sira. Tanba nasaun ida-ne'e depende mai ita, ba profesores, la'ós ba polítiku sira ida. Agradese, obrigada, durante ne'e hanorin ami, tanba ita-boot sira-nia fuan boot, ita-boot sakrifika an. Dedika ona ami estudante, sira fó ona sira-nia matenek mai ami, atu ami bele sai ema ne'ebé di'ak to'o ohin loron ne'e. Ho pasiénsia, sira ho hakarak duni, sira fahe sira-nia matenek ba estudante sira. Tanba sai hanesan profesór ida la fásil, hanorin estudante ne'ebé barak, maibé ho sira pasiénsia, sira nafatin hanorin ami ho sira-nia fuan. Buat sira ne'ebé maka ita-boot sira hanorin mai ami, ami bele harii ami-nia futuru, futuru privasidade ne'ebé maka di'ak no mós ba família i mós ba nasaun ida-ne'e. Pernah rona múzika ida, iha ne'ebá nia hakerek dehan, la iha mestre, la iha estudante, no la iha mestre, la iha mós ema matenek. Obrigadu ba mestre no mestra sira hotu ne'ebé mak fó ona nia dedikasaun mai ami. Ba imi-nia dedikasaun no sakrifísiu tomak ami hato'o obrigadu wa'in. Adeus. Hodi Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu nia naran, no ha'u-nia an rasik, hakarak hato'o ba profesór, profesora, mestre, mestra sira iha Timor-Leste laran tomak, ha'u-nia parabéns ba imi hotu. Edukasaun nu'udar pilár ida ne'ebé ke importante tebes ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian, Timor-Leste ne'e nian. Maibé atu hala'o edukasaun, knaar profesór sira ne'e knaar ida ne'ebé ke importante tebes. Tanba ne'e maka husu ba profesór sira, atu hala'o nafatin imi-nia knaar ho responsabilidade, ho integridade, ho nasionalizmu, patriotizmu tomak, atu nune'e ita bele eduka ita-nia oan sira, ita-nia oan sira ne'ebé ke sai futuru ba nasaun ida-ne'e, atu nune'e ita bele hatutan mehi husi erói sira-nian, husi ita-nia beiala sira-nian, atu bele lori Timor-Leste ida ne'ebé ke buras no nabilan di'ak liután. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigada barak ba profesór sira. Parabéns. Parabéns. Parabéns ba profesór sira. Iha territóriu Timor laran tomak. Telespetadór sira, manorin-na'in sira-nia papél importante liu mak forma ema atu sai ema ba ema seluk. Husi manorin-na'in sira-nia dedikasaun, hamosu matenek-na'in sira, polítiku sira, ukun-na'in sira, no seluk tan. Manorin-na'in sira-nia haksolok bainhira haree sira-nia estudante sira susesu no sai ema ba ema seluk. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it rohan ba programa loron ohin nian. Hodi Casa de Produção Audiovisual nia naran, ami hato'o ami-nia felisitasaun ba manorin-na'in sira hotu iha Timor laran tomak, ne'ebé maske iha situasaun difísil, susar nia laran, kontinua dedika sira-nia an hodi forma ema seluk. Parabéns ba manorin-na'in sira. Imi-nia knaar ne'e importante tebes no kontinua halo mudansa iha nasaun nia laran liuhusi imi-nia vokasaun hanesan manorin. Timor-Leste sei sai nasaun ida ne'ebé di'ak liután ho imi-nia manorin-na'in sira-nia dedikasaun no kontribuisaun. Ha'u Egas Bento hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus. Keta haluha, sei iha repetisaun ba epizódiu ohin loron nian, iha loron kinta-feira, oras tuku 6 ho balu, no keta haluha asesu mós ba ami-nia sosiál média sira. Tanba kada semana, ami sei anúnsiu manán-na'in sira ne'ebé mak fó ona resposta di'ak no opiniaun di'ak mai ami.